Səlam, xosə Tolış TV təmşobəkon, ğurbinə tolışon. Imruj əmə Biləsuvo kəfşənədəmon. Tırki voteynə çoli-biyabonədə. Bı çoli-biyabonədə əməni məcbur kardə kəs Rafiq Cəlilove ki, roədə mandə, maşinış xərob bıə. Qılə kanə 09-ış heste. Əvonən do bə təmir. Çəyku ısə fırsətədə istifadəmon karde pidə, musahibəmon peqəte pidə. Əlbəttə, əmə əpimon ki, çokə şəraitədə, studiya otağonədə intervyu peqətəmon, musahibə peqətəmon. Çun, əlbəttə ki, ısə vaxt ve kame, vaxt ve kame, yəni intervyu peqəte, əmma qılə şərait axtar karde imkon ni. Həmən ki Rafiq müəllimi bı momentədə, bı çətinə vəziyyətədə zanqış kardə, axtarış kardə, yəni ki, bəçəy dod bırəsəmon. Rafiq müəllim bə çözü-çokə bəvoten keyfizə ni ki, de ıştə kanə maşini, çı Boku maşin tojnedə bə Ostoro məhol, bə tolışi məhol. Yəni ki, əvon həmə problemin. Yəni, ın kanə maşin, tolışi qəzeti maddiyati təmin karde, əvon həmə problemin. Əvoni bınəm bəkəno, ın problem rəşi, düz bəbe problemon, inşallah düz bəbe. Ancəx qılə problemon heste əmə, tolışi problem, tolışi milləti problem. Tolışi milləti problemi əmənış dəyəndı boə kardə. Mı şəxsən Rafiq müəllimi zındə nıbim, əçəy tolışəti əmənış i kardə, i bəmon. Isə bəpimon ki, əmə de Rafiq müəllimi nezədə tanış bıbəmon. Əlbəttə, Rafiq müəllimi fəaliyyətiku xəbəmon heste, Azərbaycan televiziyası, Azadlıq radiosu rəy bə muraciət kardən, bı Hilal Məmmədovi həbsi aidəti bə qorə, çünki Rafiq Cəlilov Hilal müəllimi mudafiə komitə sədre. Yəni vote pidə ki, Rafiq müəllim bə tolışi lozim bə zoəy. Əmə əzınimon karde, əy de çəy problemi bəştə-bəştə vadəmon. Yəni ki, yəni, əmə bəpe, Əli Nasiri vote, cıqumon i, bəpe qıləy cəmə şeirış heste, təəssüf, votdəbimon, təəssüf ki, ancəx votdəbimon. Ancəx votdəbimon mandə. Yəni, problem eçədə vote-vote mandə. İnşallah düz bəbe. Rafiq müəllim, səlamun əleykum. Əleykum səlam. Pidəmon ki, Tolış TV şıməni vində, nezədə vində, ki əmə hejo məsəmone Rafiq Cəlilov, ısə pidəmone ki, əmə de şımə tanış bıbəmon. Rafiq Cəlilov kiye? Rafiq Cəlilov sadə bir tolışon. Bərkədə sağ bıkən ki, ha, həmmə tolışon, bənə həmmə tolışon Rafiq Cəlilovən sadə, ıştə xəlqi sadə zoəy. Nə xüsusi istedadış heste, nə xüsusi qabiliyyətış heste. Sadə insan, ıştə milliyyəti dərk kardə zoəy. Çok, de tı tanış bimon, ısə bəpimon ki, de şımə fəaliyyəti tanış bıbəmon. Keynə ki, şımə Tolışi Sədo redaktor bıə. Ne, az Tolışi Sədo redaktor bənim, az Tolışi Sədoədə məsul katib bəm. Peş Tolışi Sədo dəmande, az Tolışon Sədo nomədə qəzetım varde. Çəy həm təsisəkəm, həm sərredaktorim. Yəni, artıq dı sorisə veye, dı sorisə veye, əmə Tolışon Sədo qəzeti var burada. Bı nezonədə çəmə penco çominci nımrəy maştəni paşo inşallah bırakə. Rafiq müəllim, oxo, mı məsəme ki, qəzeti maddi problemon heste. Ha, qəzeti maddi problemon veye, yəni, hejo vote, yəni, şey, çok beşdəni, yəni. Əmma istifadə kardəm ki, Tolış TV təmşobəkon bıznon çı problem. Yəni, problemi, tırkon qılə məsəl heste, o dağ ki çiydə, bəy bələdçi lazım ni. Problem çiydə, yəni ha kərə vote, bə çaş dəku, yəni, əvən çok beşdəni, bə qorəsə, oxunə vaxtonədə bı problemisə, yəni, şedənim, yəni ki. Yəni, ha, vote bəbe ki xəyr işdi, vote xəyr işdi, yəni. İnşallah xəyr işdi. Tolışi qəzeti yayım çı curə şeydə, məsələn, pay karde? Yəni, sedən tolışi qəzeti? Ha, zınəyone, məsələn, qılə sıxan bıvotım, yəni, qəzeti pay kardeədə, Tolışi Sədo məsul katib ko kardeədə, problem hestbe qəzeti mətbuat yayımədə. Metroədə, kioskonədə həvate problem heste. Az ıştə qəzeti təsis karde bəpeşt ə problemon həmmə həll be. Qəzet sərbəst bə kioskon beşe, bə mətbuat yayım beşe, Masallıədə, Lankonədə, Ostoroədə, Biləsuvoədə, Cəlilabadədə, Bokuədə, Sumqayıtədə, co rayononədə, yəni bə kiosk beşedə qəzet. Sadəcə tolışon kvalitet bə qəzeti seydəni. Yəni maştə, pəsmaştə, bəş paşo bəstem, ə kanə qəzet oqarde, yəni, tikə yayımədə problem hestsə, de dasti, şey, paybaxş kardemon, əvən ve ən çok nəticə doydəni. Yəni, şımə vote roədə mandəmon, fəmaton, yəni, əvən çətinətiye. Yəni, mı sati əmə qıləyən reportajımon kəşəy Rafiq müəllimi roədə mande barədə, inşallah, ə reportajiyən bəvindon. Yəni, ənə ım bıdə ki, Rafiq müəllimi roədə mande, tolışi qəzeti roədə mande. Bənə redaktori Rafiq müəllimi gərək bəpe maddi problemış nıbu. Yəni ki, əçəy maşin roədə nımando. Rafiq müəllim, şımə Hilal müəllimi müdafiə komitə sədri. Bəli. Çı çətinlik? Ay, vote bəbe ki, çətinlikmon ni, yəni, çok nəni, şıkr bə Xıdo, cəvon oğlon diyəmənim, əmə, məsələn, piket kardeədə və məhkəmə omeədə, vindəş əvon ondən, ıştəni rosnedən. Problem əve ki, əmə ıştə həxi sədo rosne zındənim. Həmmə kəs votdə bəli, şımə həxışon, Hilal müəllimon nohəxışon qətə. Ancaq vote ki, jıqo dəvardə, yəni ki, bı nezonədə Amnesty International siyasi məhbus, vicdan məhbus, yəni, i sor dəvardə bəpeşt, əçəy həbsi i sor dəvardə bəpeşt. Im vey dırozə mıddəte, əmro zındəşon ki, Novruzəli müəllimi şəhadəti çominə sori. Novruzəli müəllimi maddon həmməşon navə Hilal müəllimi, yəni hiç dəqişşon kardəni, həminə şahidon, həminə ifadon, həminə tiqrə və çiçeste Novruzəli müəllim qəbul edilmiş. Müqavimət şurtə be, Hilal müəllimə yonə. Həmən də maddon həmmə i, yəni hiç dəqiş bəni. Absurd. Hilal müəllim təbə səyləşi, narkotik çiçi fo bekar bu. Bu çi biçə koğazi çəpe. Bəmə lazım da bə. Lazım bəbə piyə qətim. Bəli, bəmə lazım da. Çünki bə ancaq çəvon anqıştə rizi lısın. Hilal müəllimi və anqıştə rizi lısın. Yəni həxə sədo, ıştə həxə sədo rosne zındənim, əmə qornən ki, sifariş da bə ki, çımon həxə sədo bıbın. Bəs yəni iqlə problemon əve. Əmə də hiç problemon əve. Yəni votım pidə ki, bu tolışi aktiviston hozə senariye. Ha, jıqo bedəni, yəni təkrar, yəni fakti ki, Hilal müəllimi məhkəmə, şey, materialon, Novruzəli müəllimi, rəhmətli şəhid Novruzəli müəllimi məhkəmə materialı eyni şey. Yəni hiç dəqiş ni. Hətta kali vıronədə əvon hətta N. Məmmədov dəqişşon kardəni, N. Məmmədov şedə. Yəni əslində və əvon dəqişşon kardəni, N. Məmmədov. Скопировали. Ha, скопировать şon kardə. Ha, iqlə kali vıronədə çəvon yodo beşə, N hərfi dəqişşon kardəni. Novruzəli Məmmədov şedə. Yəni jıqo. Mı ın incəliyon zındənim, xısa tolışon. Əgər çanə, çanə, bıdənim, be səviyyə qılə hukukışon heste, qanunışon heste ki, hiç koşonən karde pidəni. Yəni ənə behuş qılə hukuku mudafiə kardə kəson, hiç правоохранители votdən bımi, urusiyə, zındənim bıbun ki, çiçe, əvon çiçi mudafiə kardən. Yəni bu insoni tale həl karde qorə, hiç nıvıştən lozim ni, скопировать bıkə, hiç familiyən dəqiş məkən. Im yolə dardı o tolışi. Qılən problem vəci heste. Məsələn, Hilal müəllimi koədə narkotik məsələ şedə. Və 25-ci polis idarə, konco ki Hilal müəllim jiydə. Çəy rəis xahişış do ki, Hilal müəllimi nom hiç narkotik məsələ dəvardəni, hiç vaxt narkotik məsələ, yəni, çəmə məlumat. Birbaşa çəy rəis, Nizami rayon polis idarə rəisi muavin, şey, nıvıştə ki, çand manq əmə Hilal müəllimi narkotik istifadəçi be, əy həvatə kəs be zındəmon, çəy həxədə çı bəmə xəyli material heste. Yəni təkzib kardən dı qılə idarə. Əgər şımə dastədə material heste, bənə ictimai müzakirə. Yəkə bə Hilal müəllimi narkotik tikə kursə. Yəkə xalq bə Novruzəli müəllimi cinayət şedən, Hilal müəllimi koədən, iqlə ki proses şedən. Əvon səbəbi, şon bə vəzifəşon, şey, tolış bıvənes, bə ko tolışi, bə ko vəzifəşon ni. Yəni votdən, ancəx çəy, heç oxoş edəni, yəni ki, çünki jıqo tolış ni, jıqo pul bəni, Hilal müəllim, bə kosi votdəme, çəy cifədə, çok 5 manatsə yonə pul nəbi. Çok nə bedə ki, bə prezident aparati, bə MTN pul bədo ki, şımə filan kəsi bə ko peqətən. Iştə kədə heç problem yox. Yəni, bovə karde çətine, yəni, ancəx у кого больше прав, тот и прав, de qanuni moşedən. Bəli, müəllim. Qanuni işə, söhbətədə, təsirlərlə çıxmayın. Nə, qəti problem ni ki, Rusiyətədən bıbu, bını qətiş bıbu bəqəti, Amerikadən bıbu, bını qətiş bıbu bəqəti. Yəni, əgər ə tolış ki, qəti ku tarsedə, yəni ki, bəqətin, əv ıştə həxə sədo bıbu, nə kə. Əmə çiç votdəmon, əmə votdəmon ki, çəmə jimoni bə. Çəmə jimon çiçe, çəmə jimon, çəmə əğılon məktəbe. Yəni ıştə zıvonədə dərs bıqətın. Çəmə jimon, çəmə radio, çəmə televiziya. Sə diyə kə, Şuşədə, Şuşə Azərbaycani ərazi. Az şəxsən hiç vaxt Ermənistan votdənim. Çəmə kütləvi informasiya, hökuməti informasiya vasitə votdən ki, Ermənistandan Talış radiosu yayımlanır. Əvrə iminə Ermənistan ni, Şuşə çəmə zəmine. Qarabaği porçəye. Şuşə ku erməniyon doydən, bəli, doydən. Maştə əvon televiziya bədo. Əmə çiç karde? Əmə pe bu nav Ermənistani qılə televiziya bıdə ki, maştə əvon ə televiziya doydən, bə çəvon televiziya çiç kardə? Yəni bu tolışi radio əgər bıdə, hiç ki bə Şuşə ku quş nibədo ki, əvon çiç votdən, çiç votdənin. Yəni əvon qılə təbliğat vasitə ki, bə təəssüf ki, çəmə hökuməti ideoloqon sə ğəli de pul qazanc kay, de pul qırdə kay. Əvon jə bə jıqo qoyndi kardəni. Çəvon milli problemışon. Ne, ne, çəvon milli problemışon ni, əvon hiç marağinən, ne kom millət çok nə jidə. Əmə ıştə sədo bekardədə votdən, əzə 1 milyon nim tolışışon. Har kəs manqədə 1 manat bıdən, 1 milyon nim manot pul kardən. Bışən, problem. Ha, hiç problema nəbıni. Bışən qırdə kardən. Yəni jıqo vəziyyət. Müəllim, Xıdo nıkə şıməni bıqətin. Az ımi votdəm, yəni ki, tolışon dərəsın ki, de qətimoni tolışon təsironi əbıni. Yəni ki, çəvonədə bıvotəmon ki, əmə, yəni ki, Rafiq Cəlilov bıvotəmon ki, 3 sore tolışi fəaliyyətidə qılədə. Şə həmişə nıştən tolış bıdə, ıştən votdə ki, ə Sumqayıti miyonədə zikkəm, ki mı tolışon problemi omədə, çətinətimon kəşəni, xəcolətımon kəşəni, mı təsdiq kardə. Bəli, bəli, jıqoən bə. Ki şımə bımı söhbəton kardə, şımə bımı jıqo yodədə mandon. Ancəx bı 3 sorədə Rafiq müəllim çı cür bə votə, konuş qətə ki, hiç zoə kəni. Yəni tarsedəni, yəni bımədə problem ni. Bəqətən mınən qəte bəzıni, любой qılə qəte bəzıni. Narkotik zəhəri mı qılə şey ki, bə любой qılə civi şoə, həmə qəte civən oje, hiç kəs civəş ditəni. Bə любой qıləni civə bəzıni. Xıdo nıkə Rafiq müəllim bıqətin. Bə ıştən ımi bıznən ki, əgər Rafiq müəllimən bıqəton, bəvotən ki, əvən yəğin ki, narkobarone, devlət kanalında əvən roədə kuşiyə. Doğru, problem. Çı cür bə Hilal müəllimən guya narkobarone, Hilal müəllim hiç ıştən dədə kəşəni. Mən, məsələn, çı cür bəvotən, zınəm ki, əkan ki, Əlif müəllimi, yəni Hilal müəllimi zəv qılə xoş bıəni ki, tamam ki, ha, Hilal müəllim layiğe bə. Məsələn, bı tolışədə sıbə i kəsi votdəş ki, filan kəsışon qətə, votdə, noəğışon qətə. Votdəş, noəğışon qətə, votdə ki, bə noəğ hiç kəsi əqətni. Diyə kə çı cürə, əmə xəlq çı cürə inanmış bıdə ki, bə noəğ hiç kəsi əqətni, ancəx qətdə. Məsələ bı barədə qətdə. İnşallah, Hilal müəllim bıdə şey, inşallah azad bıdə. Ya, inşallah, şımə Müdafiə Komitə fəaliyyətən dəvamande, yəni, sonu beşe bə beştə dəvamande. Xıdo nıkə şımə i kərə konsə Müdafiə Komitə sədr bıbən, Hilal müəllim, ümumiyyətlə, hiç bir tolışi Müdafiə Komitə sədriyyəti bəşmə neyqıni, bəşmə neyqıni, çətinə məsuliyyətinə koy. Rafiq müəllim, evliyəm. Ha. Yəni evliyəm, o təvərdə xeyzon, bəs xeyzon soyub, bəli. Ailə nasıl? Çan qılə? Dı qılə kinəm heste, qılə zoəm, qılə nəvəm heste, qılə nəvəm, dı sinış heste. Nə ki demək? Hərdən dədəm o qədər, o da kəşf olub, yəni. Şık baxın. Ailə problem olmur. Yəni, votem pidə ki, Rafiq müəllimən bənə əmə xeyzon sohibiye. Iştə problemış şodoydə, edildə və kəfşəni miyonən biləsi var. Yəni, ailə ısə çı cür var, ruzi şəş kardə Rafiq müəllim ısə bə Ostoro şedə, bə Novruzəli müəllimi sori. Xıdo ğəbul bıkə. Əlbəttə, əvvəl şey, əmə kəsi vardı, yəni, Hüseyn Novruzəli müəllim, Novruzəli məllim yeganə tolış be ki, ıştə umri bə tolışi həsr bıə. 35 sore tolışşınaslığı materialon qırdəş kən. Imrujən çəy qırdə kardə materialonku bəhrələnmiş bə odəmon hestin. Novruzəli məllim yeganə tolış be ki, ıştə umri oxoyən bəştə milləti həsr bıə. Yəni əv mariyədən voçiş, az fəxr kardəm ki, bənə tolışi mankam. Əzındən mıni bənə tolışi qəte şoydə. Çımı qınə əve ki, az tolışim. Ancəx az de tolışəti fəxr kardəm, mıni de tolışə nomiyən həbs kərdə, mənim koəm bıdən. Yəni, həmişə umri oxoyən bəştə milləti həsr bıə. Yəni, bəçəy səs, səvonə sıvi qəte kardə. Jıqo bəmomə ki, norohəte. Çı millətiku norohəte. Bəmı jıqo mı. Nəsə çımı dılı qılə jıqo şey dəvarış Novruzəli məllim. Hələ mə ıştə millətiku norohət ki, milləti oxo çiç bəbe. Ə milləti qılə soyb bəbeş, ni bəbeş. Jıqo vəziyyətədə. Nə, bəmı jıqo mı, yəni. Bə bəli ki, az səfədə. Mınən qılə əlavə bıkəm, xosə tolışon. Ço sore Novruzəli məllim bə rəhmət şə. Ço sore qılə ailə tarix, qılə milləti tarix bıə. Yəni votem pidə ki, Novruzəli məllimi qəbri ziyorət karde, tolışə milləti tarixi axtar karde. Tarix nıvıştə bedə bənə Novruzəli məllimi şəhidon. İnşallah, həni çəmə şəhidımon kam bəbe, yəni ki, bəştə muxtariyəti bərəsəmon, yəni zıvonımon inkişaf bəkay, televideniyaımon bəbe, Azərbaycani tərkibədə, əmə bəştə huquqi, huquqon bərəsəmon, yəni insani huquqon bərəsəmon. Çəmə tələb çiçe? Çəmə tələb çəmə zıvone, çəmə milliyyəte, əmə jəqo qılə millət nimon ki, qimmə bıəmon. Rafiq məllim sadiş vədə ki, Novruzəli məllimi sıxanış bə yod kardə ki, əmə fəxr kardəmon ki, əmə tolışimon, əmənən fəxr kardəmon ki, Rafiq məllim, bənə tı zon hestin, bənə tı zon fəaliyyət kardən. Sağ bıbən, ve sağ bıbən. Ve şomon ki, əmə şomon. Azən ve şom ki, şımə televiziyalə bə koy, zəmon mediya kardə, otur-otur dəşon. Yəni, çok əmənə də oturub. Xıdo bəşmə sağ-səlomət bıdə. Xıdo bəşmə kom xəyabə bıjənə, inşallah. İnşallah ki, yəğin ki, şımə və əmə yo bəştə həqiqətən Azərbaycani dılədə bəştə jimoni həxi bərəsəm. İnşallah. İnşallah. Az bə umum hestim. Sağ bıbən, xosə tolışon. Ve sağ bıbən. Xudahafiz.